واجہ، ما شما مپت ادا نشتگیں، تو گانے مارا سنائیں کہ ٹیم پاس بی۔ ارے گانے آؤ، نہیں تو دعوت کیا میں وسیلہ بتا۔ ہاں۔ تیزا رندا اسی دیگه اقبال کی بیار۔ تو آئیے یدے تو رندا اقبال تو پھر گانے سنائے۔ برای حیدے بیتا حیدے۔ برا۔ مت حیدے نماز کجا قبرستان شتگی ہنچی چھٹی جنگا۔ ہاں، ہاں۔ یہ ہمیں سو بھی فجر لینے شتگا ہنگا نہیں آیا۔ لینے گپا کنے۔ لینا پدا وابدا والا بنے ہندو ہے بنا مسلمان ہے آؤ۔ پدا گاڑی گاڑی بھی رکھتا نہیں، تب 2 بجے میں تم کو لینا، بس تو تھے کو لینا بنے بتاؤ۔ پدا آؤ۔ 2 بجے آ رہی۔ حجا میں مریض جیسا ہے گئی، تیرا سکت نہیں گئی۔ جب تو لین تو یا اللہ لین، چھوٹا کا دل سے کافی۔ آؤ نا، بے وڑے میں کرا یہ بھی وقت نہیں آیا تھا۔ نماز کن قبرستان پر گئے لوگ آواز۔ پورا لین کے نیچے کے لین بھی تو مطلب فلم بھی چاہتے کا گانے بھی چاہتے کا۔ آؤ، تو وہ مطلب فلم چاہتے کا۔ ٹی وی آر تو اتنا سوچتا۔ ٹی وی تو ما سوچتا، ما نہ سوچتا نا۔ تو ہم چیز نہیں بیجا گانے بیجا چھوڑ۔ بتاؤ نا، بتاؤ ادھر۔ بیجا گانے، بیجا گانے۔ بتاؤ، بتاؤ، ماما جان برا۔ اب جایا کلے۔ برا۔ اب جا، اب جا۔ ادھر۔ کون سا تیار ہے؟ کون سا چھوٹا؟ شاعرہ گوجا اچھا۔ انو کی چپل نہیں آ رہی۔ تو چپل آ برا، گھر آ برا۔ اب تو بیجا گانے، ہاؤ جی گانے بیجا نا۔ اب جانے مت تو بھائی۔ ہاو۔ کہ تئی دیراں گوں من گرفتاراں۔ واہ۔ مدتے نئیٹا وجہ بیا ترا چاراں۔ تئی دیراں گوں حیدر من گرفتاراں۔ مدتے نئیٹا حیدر بیا ترا چاراں۔ واہ حیدر واہ۔ بیا ترا چاراں۔ برابر، برابر۔ ماما بھی تبلے وتے بندوق دین میں بھی تگے گوڑا تین میرا جتا گوڑا۔ تبلے، تبلے مدار گوڑا۔ تبلے مدار تو بیجا، بیجا۔ بڑے، بڑے، تبلے جانا تو گوڑا نا۔ جیو جی گوڑا۔ وہی نشا مرچاں چاچ بیگائیں۔ وجنے مرچاں شر روتوائیں۔ راضی ہے نا؟ واہ، ادھر واہ۔ شر روتوائیں۔ ادھر وہی نجا مرچاں چپ اچ بیگائیں۔ وجنے مرچاں شر روتوائیں۔ ہاں، شر۔ دعا تئی میرو محبت کاراں بجانا۔ بجانا۔ اے، ارے، من ترا چیا فرماتا؟ چیا فرماتا؟ وسیلہ آپ مان کرے گا۔ گڑا تو جنک تے گانا جنک ہے؟ پنجاب والی تھی گوتا کو چون کرے گڑا؟ اے پنجاب تے باڈی بیار، باڈی تے روڈ کو تھا ادھر۔ یار، یہ آپ کو تو گوتا ہو نا۔ اے چیئے صبر کر۔ بھائی، میرے گانا مانے جنک گڑا نہیں ہو۔ نہیں، نہیں، تو گانا جنک جی نہیں، اسٹیج جی نہیں۔ اے، بعد میں کتنے بڑے ہیں؟ ارے، یکی میں ریٹ کا یار، آ باڈی چیک نہیں ہے۔ آ باڈی پہ میں تو بس اپی ٹیم ہی۔ پادا، پادا۔ ترا باور نہ کہ مارا مردم نہ سمجھتا، ترا بلدیہ ٹکٹ سمجھتے کہ منا بلدیہ تنگ کر۔ اے۔ تما ابا تو کتنا بار۔ بتائے نہیں۔ اے اور تو ایسے ہے نا۔ مانے کہ آپ پر۔ کیا ہے تو بیا؟ اسے کو جا۔ کیا ہے؟ یہ نہ ہو۔ یہ تو ہمارا یار کی بڑھتا ہے، یار کی جگہ اس کی۔ ارے وہ سمجھے وہ سارا یار تو ہمارا وار تو کی تو کیا بڑا؟ اشارے ہو بڑا نا، جلدی کرنے کے میں کو بڑا۔ برداشت تو منی بات نہیں نا۔ برداشت کرے بابا۔ او، برداشت نہیں، اپنی مرضی۔ او، یک دعوت بھی من نہ کرتا، یک کے مرضی من نہ کرتی برا۔ او، ایسے برا ادھر۔ ہاں، ادا، کئی شہر وچے نہیں بھائی۔ او، استاد، چاہے استاد کہنے برا۔ تس کہہ رہا تھا۔ تس بارے مسلم وجہ سمجھ کو تا برا۔ خدا ماں نے یاد کو تا برا۔ بلے مسلم وجہ سمجھ وقت جنگا۔ اچھا۔ او، وہ ٹھیک ہے، وہ تو بات ہی بتا۔ او۔ مسلم وجہ سمجھ میں کہہ رہا۔ او، یار۔ آپ یہ بیٹا بالٹی میں بڑھتا ہے، یہ بالٹی کب تک؟ ہمیں اپنی بالٹی بڑھتا ہے، یہ کولر اس کا ہی نہیں۔ یہ کولر ہے، مطلب، سفید وعدے بارتے۔ ارے بری، بری، سفید وعدے بارتے۔ انی ڈن جنی حاج میں، ما ادھر جارے مردمے۔ بری، ادا آتا چو دور داتا، کتنا ریچا کو ہم چی۔ کہ بار ڈنا سے ریچ پہ جلدی۔ کیا جی؟ مانی باقی ریچانی کہاں ہے؟ لاتی کریں گے 30 ہزار۔ اے۔ صحیح کو کہہ رہا؟ اے، ترا وشنگے۔ تو ایسا نہیں دے گپ دار، ادا کافی کب تک؟ ٹھیک ہے۔ ٹیپ کو تا پرمتا گانے، اسی تو پرمے وڑی چیز بہت بند کر۔ ارے، یہ ہمیں گانے آپ بند کر۔ اے، جلدی سے پیارا ادا۔ بابا لگائیں تو ٹنکر، ٹنکر ہے، آپ سے جان شو دے اکتے بھی اور ماں مردم ہے، آلو والے۔ جلدی برو۔ کتے یاد ہے کا کارا؟ کتے برات اقبال کی راجی کا دکھنے، ارے رمو تو، او رمو، تو تا نہیں نئے۔ تو کچرا ریتگا سترا، تو کچرا بنائینگا۔ ارے تئی، من چی گوشاں؟ ہاں، چی گوشے؟ چکتا جنین رائے کیا ہوتا کہ من کچرا تو چند دیما بگیرا، من تو پیدا تک کچرا نے بات پا من گونا۔ تئی ہمے یکے آں رس نہ رو۔ نہ سمجھی نے، مشت شپا برانے، شپا مردم سکونی، جنی آدمی نی، مردمی نی، ہیتے گد مارا گورا ہے، کچرا بڈا داتا۔ اینی تردی، اینی کاری۔ انہیں چور جنے نہ چیکو۔ ارے بلے مردم ہیتے روچ مردم عزت ہے نا کا؟ مزنیں عزت والے۔ ہاں۔ دنیا تکرگا رو گئی، دنیا پکنکا رو گئی، ما ادا کچرا مارا بڈے۔ تو کل میں نہ سا لیٹا مزا، اتی دو گنڈو چوکے تو کیا آسگیری ما، انہیں آسگیری ما کسبانا کا۔ بڑا، بڑا۔ تئی جنین گتا کلمنی شری، کلمن گتا لدے کچرے ڈبا کتا۔ تو گڑا اب آ جان، آگدہ مردم شیزور پرا، پیک اپ پرا، مردم روگا درو پکنکا۔ ایدا پکنک لوٹی، فیملی پکنک آؤ۔ پکنک بڑی کہیں اور رہنی۔ اور تے اور۔ گریان، تو بیا، بیا، بیا۔ خوشخبری بیا۔ اور ما بھی انجوائے بکنے۔ بیا، ما خوشخبری۔ ہاں جی۔ من دماغ ایڈی ہے کا۔ آؤ، بگو تو آتما مارا۔ بس میں ادھر نشتے کے بور ہی گندے۔ یہ ہوتی لوگا نشتے کے بور ہی ماں۔ ارے بور ہے، آؤ نا۔ آؤ تو بوشی یار۔ بور ہے تو بور ہے تو واپس کیا پر ہاں، دے۔ بوشا یا ادھر اٹھاؤ، بوشا واشی نا مطلب وہ پکنک کے دنیا رہو گے۔ پکنک کے لوگ اجے آتے کی رہو گے، ہیں۔ پکنک کا جھگا رہے، کس تو کسان ہے، باغ ہے، ہاں۔ درخت کی تک ہے، مردم روگا ہے۔ ما نشتے کے لوگا تو چھوڑ دیے لگے، نہ لینی ہے، نہ آپ ہے۔ ہاں۔ انہیں شریں لین نے اور رات کو سے ڈنر ہو، مطلب گواتے ہوا۔ ہاں۔ ڈنی رکھ پر ہوگی، سامان گرے گی، چیز میز گرے گی۔ جگہ آپ نے نا، مطلب فیملی واٹس ایپ گروپ ہی بنائے، سجے گپا پکنک کے اموجا کرنے والا۔ ہے نا، تو موبائل کو دے سکتے، یہ بڑے بڑے گپا جانے۔ تئی موبائل ہے، یہ سجا گپ کرے، ایڈمن بھی تو ہے۔ بی کو نہ کس کہیں؟ راو، یک کے موبائل سے گپ نہ رے۔ ہاں، وہ ایڈمن تو ہے، بندہ موبائل سے گپ کرے۔ اچھی گپ کا، یہ ریموو بے کا تو بتا۔ آ جائے نہیں۔ ہاں نا۔ جانے ٹھیک ہے، گروپ پہ ہم الگ تک مری بس بنا۔ صحیح ہے، رندے گروپ پہ بلے شو کے پکنک لوٹے نا۔ ہاں۔ چلیں، رویں پکنک کا، بلے پھر روگی نہ نا، یہ چیز گرے گی ہے سچی۔ پورا پیسہ لوٹے، تو پیسہ دی رہے ہیں، بس تو تیرے کائے کو نا؟ ہاں۔ بیا، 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 ماما، بیا، بیا، روز بیا۔ صحیح نہ کہا نا۔ ایسا میرے پکنک ہے، بلے، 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 یہ پکنک ہے نا۔ ارے، وہاں نہیں، مارا پیسے رندش تو پیسہ دیر کی نہیں، انچو روز کی۔ میں دے ایر کتا بیتے ہیں، بہت کچھ۔ پیسہ پیٹرول ہے لگے مردم چابی گونا منا۔ اچھا، چاہتے پکنک کے۔ مچی موٹا تھا، یہ موٹا۔ میلے میں نہ کچھ۔ یہ تو ایک پھر پندولا نے۔ آؤ۔ سے بند کا، بند کا۔ اے، موٹی، موٹ، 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 موٹ۔ بریک پر وہاں چیز نہ کرے نا۔ ایسا بھائی سے بگو، وہ پکنک، ماہی کی پکنک بھی گوشت ما نہ وریں۔ اوے چارے پر، چل چیچے ہفتے ہماری دیر ہے، بس روے نا۔ یہ دوبارہ میں ماہی کی ماما۔ آؤ بس کرے۔ مرچی مدنی ککڑا۔ ککڑ مکڑ نہ بے۔ تو ککڑ نہ بے۔ ماہی کے پکنک بھی ہو، مت کر، اس میں ہمارا۔ ماہی کے، ابھی ماہی کا مادہ، پر تو کیا؟ پکڑی کی ماہی کا۔ آ، تئی دستان تپا بوتے والا کا، ہے نا؟ کا بوتوا۔ تو ماہی لوٹے، مور لوٹے نا، چیچی میں کرا دیے ادھر۔ ہاں، مور گرا دیے، مور۔ مور نہ بے، ہے نا، مور بھی چھوڑ ابھی۔ مور بھی۔ گراتے پر مور بھی۔ پورا کر کے مردے کا پورا نہ کرتا۔ تو گانے پاگل نہیں جرم نہ با۔ یا اللہ، چی کنگا چو پکنک کرو۔ چی؟ جر پر بیا صاحب آتے پچے ہو۔ ہاں، اے، ما پکنک جن نہ کنا۔ پکنک تو نہ کنا۔ خلاص، خلاص، نہ۔ اب تو بیا، بیا۔ ما یہ پکنک کا کیا سن؟ پکنک کا کیا سن؟ بیا، تو جال گیا، بیا۔ بیا، بیا، بیا۔ ہاں، چیز نہیں ورگی سنا۔ جال بھی گندا بھی۔ پہلے تو پکنک کی شکل ہے۔ بابے نا، اٹھی کی موڑا بھی بنائیں۔ ہاں نا۔ مربع چہ حساب اِنت؟ ماہی کے دل بند۔ کلو چے حساب ہے؟ 500 ہے۔ 500 ہے۔ چی؟ یہ دردم پیش کلو ہے 500، یہ سارم ایشی ہے 500۔ ما سارم دیرا۔ سارم مزے نہ ورا۔ اے؟ گوزے سارے اپر کہیں نہ کرو۔ اے؟ سارم مزے ورا۔ گچی بھی ورا، گچی بھی ہمارے مردم وارتے پکنک کے۔ ارے گڑا بریانی کیوں مت کرا ابھی؟ ایسا؟ نہ، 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 لیجر، لیجر۔ ہاں، سر، لیجر۔ یا اللہ، لیجر تو ما سارم دیرا۔ سارم نہ بی، سارم۔ اچھا، یاد اے کر، وتا موت مشکل والی اے، نہیں کرتا تھا، وہ چلا تمہارا گیا۔ بچنا ہے نا، میں ایک بھی نہ دینا۔ تو گڑا کلو جو تب کے سستا تیرے، گڑا اور؟ تیرے کے، اے، ہم کے گڑا جن نہ ورا۔ تو کلو جو تو ہے، میں بیلو کلو والی چیتا بھی گورے۔ 500 دیں۔ ابے اللہ، اے، نی بس بلن نہ ابے، مار دے نا، نا، جاگی میرا۔ چوکیا ملی۔ انا، لیجے نہ زیریں، ما سارم کے دیرا، ورتا کو سارم ما دیرا۔ ارے سارم مدینہ، سارم ٹھیک ہے نا گڑا؟ یا سارم چرنے؟ سارم کائے؟ پتہ لگ جائے، من ادیر مائی کے۔ ارے تی دار اے ورا کنے۔ چی زیرے، چی زیرے؟ میرے نا مچ مچ چی زیرے۔ مور، مور، مور۔ یا اللہ۔ یا پکڑ کیا مور، مائی کو چی زیرے۔ نلوٹی، نلوٹی سنبھال۔ اے ورا۔ یا اللہ۔ مور، انتظار کو چیزی رے۔ ورا، ورا، کوٹ وار نہیں ورا۔ چہ بدارے جذباتی۔ ارے یار، سنبھل داری کا مارا بڑا نہ بوتا، ہو جا چکا ہوں۔ بن جائے، مجھے جنت۔ بیائے، بیائے۔ تو بڑا بوس میں کہاں ہے؟ بدارے جذباتی۔ ہاں، وہ ہے، تو بوس ہے۔ تمہارا پکنک ہے نا، تو جذباتی مبے نا۔ وہ تو ادھر مائی نہ زرتا۔ اے مائی زیرت بھی ہے دا؟ تو سیدھا تو مارا پکنک دے نہ، مارا چو مکش گلی یاری تو کا۔ اے، ادا مئے پکنک نہ بی، غریب پکنک کت نہ کا، مشورہ کو سنگے ہیں۔ ارے پکنک تو نہ بی، تو بڑا بالے رہو گا، وہ چلو واسطے پیچھے دا۔ نہ بال نہ با، تو نیس کو مائی گن ریٹ، نیس کو چیئے صاحب کو سنگے۔ یک مائی کے بڑا گھر ہے، ماما۔ ادا؟ او لیجر بگے اے؟ گڑا قیمت اس کا 500 نہیں، 500 میں غریب ورا کی۔ ہاں؟ پکنک کا بڑے گڑا روگی، روگی نہیں گڑا۔ آ ڈالا راضی ہے۔ اے، پکنک کا روئے نا؟ رو نا۔ دنے دا۔ کجا رے؟ بے ورگا روئے۔ بے ورگا۔ یہ مروچی دی نا، بے ورگا نہ رو میرے۔ چیزیں ہمارا چپس مپس نہیں ہوا، اے، نہیں پکنک کا چپس بڑا۔ نہیں، ہر چی بھی تو ورگی ہیں۔ گزارش اے، ماں جی نہ کرے تو لٹکاوا نے سیدھا طرح کچھ بھلے تو نہیں۔ چی زیرے؟ تو بیرے میں کون ہے؟ بیٹے میں چیز ہی رہا۔ بیرے آتا چل چیز بیرے ہی۔ میں بیا، بیا۔ سمجھانے کو تو میں نیا ہوں، بھلے ہو۔ صحیح تکی ہے۔ آؤ بھائی، دنیا کجا روگے؟ آؤ نا۔ بس من دمبا بیا تھا، تو مارا بد دیتا پکنک دے گا نا، کہ یہ بھر گئے ہو۔ یہ؟ آؤ نا۔ نہیں، یہ مہنگا، یہ کجا پکنک بھی؟ تو نہیں، مائی کے کلو 500 ٹچی۔ ارے مہنگا یہ تک کجا؟ یہ؟ یہ مہنگائی نہیں تھی، چمو دلا نہیں آگی مہنگائی۔ اگر گپا گودا۔ ما وہ ہمیں چیزیں حیران ہے، بڑا لیجر وہ سستا ہے۔ یہ لیجر کسا ٹام ٹام ہی رستا، من نظر تا مفتا، 200 روپے کلو ہے، یہ لیجر سستا ہے۔ ما وہ مرغ دل مانے بیتی کے۔ آؤ، مرغ کلو ایسا۔ ارے گڑا تیارا، اے مردم کو چیرے کنا گڑا ایشان لاپ نہ لوٹاں، چوکران لاپ نہ لوٹاں، چوکران بیمار نہ باں، تو بیمار بے کجا روے؟ تو کجا رو؟ میں سول اسپتال ہے، تو کجا رو؟ کجام گولی ئے ورے؟ ہمیں شیر چاپ پہ، ہمیں جوشے گولی ہے۔ گڑا آ بیمار بی لیاقت رو، آغا خانا رو۔ اے؟ گڑا آگا مہنگا ہی مکا چطور رو گڑا؟ ہے نا، گڑا آ لیاقت تو آغا خانا رو، بر غریب بکوشی بے پانچی۔ گڑا غریب نہیں وتی وتی کا یار، وہ اب بے کم اے، ہماں کو بے کہ غریب تو کیا لو، اب بے کنا۔ گڑا پیسہ ہوتے۔ ارے، ارے، ارے۔ راجا میں جانے، یہ وڑ جائے۔ چار ٹوکری میں پیکنگ کرنا، ورے؟ یہ ہرا کا سمبوسہ؟ سمبوسہ والا پیکٹ کرو۔ یہ اسی لسی والا کی سموسہ، پاکستان پہ۔ سمبوسہ والا پیکٹ؟ ہاں۔ جی۔ بس یہ چار سمبوسہ مارا۔ گڑا پہ یہ دو سو چار کے گڑا ہمارا سمبوسہ ہمارا کشتی نے گڑا۔ کچھ نہیں بچی ہے۔ باہر وہ سمبوسہ والا پیکٹ گڑا۔ چار بجے تو۔ ہاں۔ یہ بولے، کہاں گیا بتگان کے؟ پیکٹ کو یہ والا وہ نہیں۔ نا بھی، کیسے اپنے سے کرے گا؟ کیسے اپنے سے کرے گا؟ میری، میری۔ یہ ہمیشہ؟ ہاں، ہمیشہ۔ یہ والا بھی سموسہ آؤ، ہمیں والی میری۔ ہاں، اے، اس کو ہم میری آگے نمبر میری، میری۔ مارا شما خوش دیر کو واللہ۔ نزدیکی، نزدیکی، ای گلی، آ گلی، ای گلی۔ اے، ایشی، جی پارک دی۔ ہاں، اے گھنٹہ دی مار چوبا چوبا دی پکنک اپے چار سمبوسہ نا۔ اے، ادا 500 کلو مائی من نگرا تھا۔ گڑا اے سمبوسہ تو گڑا اندر لوگا بندہ نا کرتے ہیں گڑا۔ پارک نا۔ اچھا، ہی نگر تری ما موٹتے۔ اے، شما لوگا کو شما نشتگیں پورے، شما راتا ڈنّا، نی ادا پوت دگہ ماجی لگائیں تا۔ ڈنّا ہو، تو دگہ گپتا نہ، دا پر گتا، تمبو سر گتا آتا۔ اے؟ مائی تو سرے آسمان، اچی درجنگ نہ بیت، مچھی بھی دیر مر بھی دیا۔ اچھا، بڑا بندا ہوا، بے بندا کی لو اے، نلوٹی ہے دا بندا بندا۔ تو بتاتے ہیں، مردم آتے نا، پکنک ہوتا نا، تو پدا ما پار کے۔ تو آپ ہی ورکر اور شاید۔ ارے، تم نہ کچھ تو برو، آپ ہی برو، آپ ہی بیار، برو، آپ بچار۔ آپ ما کارا نہیں، گپا گودا رہے ہو۔ ہاں۔ سمبوسہ یک کڑک کے بھی دیر میں ما کھایا کرا۔ ارے، سمبوسہ میں نوازے، برو، بیار، برو، بیار۔ ہاں نا، تو کوئی دیر تو مت کرو۔ اے، برو، بیار۔ گٹ میں پچ گیا، تو آسمان نندے۔ نشتے کہ میں بوری، ڈنّا رویں۔ ڈنّا ڈنّا رستا۔ ڈنّا ہے۔ اس طرح آسمان رستا، اور کلو مائک 500 دے، من اندر مائک دی نہ ہے۔ سالی ارے جو تمہارا مائک ہی پکنک کا والا نہ ورگے تو مائک۔ تم دپ پچے چیا؟ ہمشہ دپ پچ کتا، بند زور دپ پچ کتا وتی۔ تارا تو وش بھی دپ پچا۔ تو وش کیا؟ آو بلے ماور تو مجھے آدھا کہے۔ ما دارتے آپ ہم بیاری نا۔ کہے آدھا نام کہتے۔ تو آپ یار، آپ کا تو کجا رو دے؟ تو کا بے ما پانی ہے بھی دینے۔ وہ سموتی کو وارتا نا کہ ادا کہ۔ آو، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ مارا۔ آدھے گئے اتنا پتا کہتے کہ منی کو وارتا۔ یو ہے کیا؟ ہاں۔ ہاں۔ تو رمضان وار تو وتیگا، کہ جب سوچا۔ من گنا ورگ نہ بیت، من ورگ کچپا۔ یہ سوچا کچپا، من گنا ورگ نہ بیت۔ تو نہ ورگ ور سمبوسہ رہی نہیں مکا۔ بوت بچا، بچا، مود ٹکر کتگش مو داتگا۔ تو وشتے مت سے گو بلے وشتے گندے۔ باریں شتا لوگا، من کے لیے شتا لوگا۔ آؤ، آؤ۔ آؤ۔ مت اتنا ہاں، فائدہ ادھر نہیں۔ فائدہ نہیں نا۔ ہاں۔ کیا؟ بس، بس، مبارک۔ برو، برو۔ شتا لوگا، ہمشے مردمے نیارے گی۔ زار کتگے۔ ارے دنیا پہ کر نکو آلے کجی گڑا؟ آپیران دیکھتا ہوا؟ کہے میں سے گران دیا مودا، میں تو گئے تھے۔ مجھے مجھے نا۔ ادا تو شر کو آدھے سمبوسہ ہوا۔ نہ، میں شر کو کجی، وہ بیا نا۔ اے، ہاں، پیرا کے۔ کجی؟ ہاں، پیرا کے۔ پیرا کے؟ ہاں۔ ہاں۔ آپ کجا؟ آپ ادھر سمبوسہ کجا؟ سمبوسہ تو گرا دے، وش بیتے سے وارتا ترے کلو میتھے گرا وارتا، وارتا۔ او ایسا کچھ ورن نے، ہمے وڑا گوشتے نا، ما ترا بدام، میتھے کا گرا دے نے۔ ہاں، میتھے گرا، کیچپ چیا نہ وارتا نا، کہیں سمبوسہ وارتا نا، کیچپ بھی گڑا وارنا۔ ہاں، ما ترا ترک کھاؤ، آنے بڑا۔ ایشی۔ یا اللہ، ترا گران دایا میتگا۔ گران دایا گوتا، ایک کوٹے میں ترا گونا۔ من ترا نہ گوشان، دنیا مسترے لوری تئی لوگا۔ تو اسے نہ، نہ، من تم ہمیں وقت کرتی، نہ طریقہ ہمیشہ دیما بجے چیزا۔ دوائیں تو گوشت تم گوتا۔ بارو، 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 گپ کو نہ لوٹی، نہ لوٹی۔ بیری شو پکنک کوتے بیری دام جتا شو بیری۔ تو دیما جتن تی منی۔ ما ترا کوئی چومے کا مورتا، انہیں ورن نے۔ بیرے نی دیم دے دے وڑے بیرے بیا۔ بیری تو پکنک کوتا آزام جتا بیا نی تو لوگا لوگا بے۔ میں تو بیا لوگا میں ترا درد نہیں نکائی۔ ما ترا کا درتے نہ کائے۔ ہمے انگا نشتہ کہ بیا من پکنک ءَ برے۔ گوشتے سے نیلے لوگا ہو۔ ہاں، دیم سوچگے؟ اناں، نہ سوچی دیم۔ تو چا کچ پہ جتے من دیما۔ دیما۔ اتکے لوگا نا، گوڑا بچا یہ مم پہ لوگا آئی۔ آولی سے نیلے ہاں تو کم کر بسلیا کائے ممیرا مکا مکا مگ جم تو بونے رے منی دیما سوچ، دیما۔ دیما۔ اے، آئیے نیلے گا، تر خوشیاں۔ اے۔ آدھا نام آ۔ اچھا، بارے ادھر کو میں بیایا، میں آیا۔ اے، نیا تو، برو۔ تو بیا، تو بیا۔ ارے، معاف تو کرو نا۔ اے، معاف کا جنے دیما منی کے تو معاف کرنا نا۔ تو سمبوسہ کو بات تو جیو کرو۔ بنیاد کے گارے شتے کے مطلب گنا دے ما۔ تو گنا دے، وہ تو، تو مواتے ہو، تو مواتے ہو، مواتے نا۔ اچھا، دیما جاتے۔ تو نہیں، نہیں۔ اے ادھر بیلی نیلے سے۔ تو بیلی ہاں۔ کہے چیز تے نا۔ آؤ نا، معاف کا بھائی۔ بیا، بیا، بیا۔ غلطی ما بھی گورا۔ تو بیا، تو بیا۔ تو غلطی کو سمبوسہ واسطہ منی غلطی ہمیں کہ جب ترا بھائی مجتے نا۔ بس جاتا ہمارا گورا۔ نگرہ ندی تم گوتنیا۔ نہ گوتے ترا کیرا دیا نا، ترا نگرہ ندی۔ اے رمضان۔ ہاں۔ ہاں۔ میں آپ کا استعمال ہاں، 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 یہ آپ کا استعمال اے، اے، ماما رمضان۔ ہاں۔ پھیرا پہ پھیرا میں اپنی معافی بتا دیا۔ ارے، آپ کیسے دیا؟ نہیں ہوا نا۔ تو ایک کا اسے تو کیا آپ دا تو تودا تو گیا۔ اے جلدی کا، جلدی کا، میں چم سکتے، جلدی کا۔ لوگا بچا۔ جگہ تی میں کاٹ تا مر گئے، ہم تو معافی آپ دے تو کایا۔ اب یار، تو مجھے کاٹ دی نہیں ہے۔ مکہ تو مجھے چالا کی بکری دنیا دے، میں تو گجب جی میں جا۔ منی معافی ہے۔ لا إله إلا الله محمد رسول اللہ۔ بیا دے بدے، چم تو بونے آتے گا۔ لا إله إلا الله محمد رسول اللہ۔ گلا وجہ۔ آیا کلمہ یاد ہے؟ کم آپ کرے۔ ہاں، کم چوٹ پتا کو میری پکنک کا قوت ہے، نے کب کدی پکنک کا؟ دیوا دو دو۔ دیوا دو۔ ارے، نیک طرح سے جب پوڑنے کے تیسا دورا سے کی جگہ آپ بار کو رہا۔ اور تاکہ ادھر بچے کتنا نچاری کبھی۔ تو بڑو سی ٹیم ہے، آپ پٹنا پڑے ادھر۔ اچھا کہ کون ہے ان کو؟ ارے، 15 کا لے بھائی۔ بولو بولو کیسے بنتے ہو کھایا وہاں پر ماسی دلیان، ماسی دلیان۔ ہاں، ہاں۔ ہاں، حال کا باریں؟ حال ما کوا کنا، منی گوارے حالت خراب ماسی دلیان۔ اے چینتے؟ ما نہ کنا چینتے، یکدم بگڑتا۔ گوں شما اتکے، من بیا نہیں ہمودا کو؟ تو بیا ہمودا ہو، ماسی دلیان۔ شری بوشتے من ادھر آتے ہیں، روکے ہیں۔ جلدی ماسی دلیان، جلدی بیا۔ دیر مکن، بیا جلدی۔ اے، برے، کئے ماسی دلیان؟ حیدر؟ ہاں۔ من گوں شما ہمدے ما روان کہ چی نجوے حالت یکدم خراب ہیں۔ ہاں۔ ٹھیک ہے، اتکا شما روان باریں چارے چینتے۔ ہاں، برو آلے دے۔ چارے؟ ہمارا آلے دے۔ شرے، شرے۔